Ai kapong ngani kir mehian, fokkone lesor allem. Iwe, ipwe pwa ai kilisou ngani lang, fan iten faiat, minne a fang ngani kir kana. Iwe, ipwe pwaputale ai, ipwe atirou hamolen lan Onoun, ipwe atirou polen Onoun, atirou wor aramahen lan Onoun, manaiwi mehian lan fanuar Onoun. Tirou war, tirou wan ne nair mulai rabut, ren ne First Lady we. Tirou wan ne kite ne lan ar education, ren ne Deputy Director we nair. Me tepen wi mehian, minne ra fail hangi lenom. Iwe, pwal tirou wan ne mar Padre, are nair Senator lan ar kinikin Northwest. Fokkone tirou lapalap, tori mehian kinikinin wi mehian, tori kami hamol kewe ar lan minekko fanuar, lan kinikinin ar. Tori ami mehian, fokkone tirou likkap wo ami. Iwe, ipwe kilisou ngani area supervisor we, are o ya yani ar tetteli kana, an ngenne pwe ipwe walong, are huki ar mi mehorani. Iwe, ngang ipwe tupuni kinikin we, em peti aman. Iwe, apa fokkone kilisou ngani nenir Onoun, are fanuar Onoun. Aramah takil lane ule, minne e or kinamwe lon. Ina itan lei nisan. Ina minne lei Onoun, minne akoton koma tekil, melam. Iwe kelan wani an hoyo ni fani kir, pwe hipwe pwal matan lan, a kilisou ngani hamol kewe ar lan fani. Iroiron meta makutukut, minne ki hanun lan, a ora fokkon kinamwe, pwapwa me tipew ngani akkot mehian, minne malata ngani kir. Iwe, ipwe le hapwela, ipwe pwarata amem meletane tipew me pwapwa ren kakkot tane mwirir, a kilisou ngani sau tipachem we, hangi lan ar kinikin, are lai nenier, ren fit. Meta a ikeki fan iten minekko fanuar, an epwe mweto, pwe hipwe ola lai haraman. Iwe, ina meta a ora mehik. Me a kinamwe letipemem lan wa makut, minne he fe apiliklik, pwe ieko mwirimwirin me mwirimwirin tettelin lan a nom, rapwe mefi haraman me kinamwen, epwe pwal pwe e or haraman won mwer. Ina minne hipwe kilisou chapur ngani, fan itenan fokkun ororo ya kini. Me pwal ekkori enan, me ion minne ra ekikita, rapwe ayora tappen kakkat ke ngani lane fanuar. Ipwe pwal kilisou likkap ngani rawe ra fail hangi ar ofesilap nair, ren ar arapato, are arap ngani kir. Kinikinin Office in Education, pwe epwe fokkon itto, hikutongan e hai, nge pwe arap ngani kir. Pwe metakko me afiar, me armuran, minne ngang wani neki, lapangani heto, i heto ani tolong lan office ko ar, nge amerarak ipwe wau lon fai at nei. Iwe, ina fokkon ai kilisou, ai mehaik lai rani nei, rapwe amusala hamol ko ar lan minekko fanuar. Ikene hau mahangani letiper, me iroiron meta ra mandata, ar rapwe walong minekko ai maliali. Lai rani nei, iwe, rapwe ne amusala pwe ya ka tupuni kemem. Kuikui alio ai kapah. Nge inamo, ya wa ina tupumem lane makutukut ya. Iwe, ya enen baramo, epwe ina habhabolan, an epwe kuila, fefeita minekko nenir. Iwe, au tirou womi, pwe tebehai lan armir, hanga pwaputan tori lai rani ne, ngang ai maliali o, iwe, merei, awewe ngani, eraik nai rau rakane heherek, rau rake habola hangi kir, ikai rongorong. Itan ikean, inai apoilean, initan arakilin, aelean, aharamaran. Pitikon, apalealean. Iwe, a or ling melikenipan lan, a pwal or ling, pwe a pwal ane pitikon. Ai nahon tebehai lan armir kena. A fokkon mamai, amatiati kir, ha lingala ren tebehai lemir, a or kinamwe me tipew fan lan. Iwe, haule kilisou chapur. Amusala, inai ukukun ai kapah, iha pwarata minekko rongorong ibaute ang freedom. Kilisou chapur.